MG Production. Ad k-weṣṣiɣ a mmi ɛzizen, d lɛib ma tettuḍ laṣel-ik. Ulac wara k-iḥesben, ma ur tessineḍ imawlan-ik. Ḥader ad k-iɣurr wi ijaḥen, ḥader ad k-iɣurr wi ijaḥen. A Rachid! Oui. Salut, ça va ? La, semara-inek. Labas. Ça va, ki wara? Ma labas, ḥemdullah. Alḥemdullah. Aql-aɣ. D acu d akka? Ɛerḍeɣ kan ad sɛeddiɣ cwiya lweqt dagi akked-k. Yaxi maɛlic. Wallah ma ẓriɣ, wara keččini iman-ik, ad tesɛeddiḍ lweqt yis-i. D ajewwaq kan ad tesɛeddiḍ yis-i lweqt. Ala, i tfehmeḍ ara akken nniḍen. Yya, ruḥ ad truḥeḍ kan ad teqqimeḍ, attan lqahwa akin, neɣ ɣur ad d-taseḍ. Axeddim d axeddim. Akka a Rebbi. Meɛna lḥaǧa yeswehma. Ah. 2021 mazal-ik s ubernus. Wallah ad yira Rebbi akken. Wallah ad kun wass ikemlen iraggen. Ayɣer? Ad teḍseḍ ɣef ubernus yiwen n yiddu am keččini. Nefṣen-itt tserwalt-ik, ay axir. Ah, tagi d la mode. D la mode, wallah lɛaḍim, i lukan ad d-yuɣal jeddi-k ad k-igzem ass akken yuɣal, i tuɣal lecruṭ-nni. Xeyyer dderya, axi. Tewweḍ d annect, tizi-wen akked userwal-nni-inu aberkan, ad teḍseḍ ɣef ubernus. Ini-ak-d kan ayɣer ad tettrusuḍ. Ayɣer ad tettrusuḍ? Inɣa-yi uzɣal rsiɣ. Ma d targast, ffeɣ-d, ma yewwet udfel, ffeɣ-d s tfawt-agi d-tersiḍ-agi. Ah, wa ta dinna, iban ad terseḍ. Ah, d aẓɣal. Axir teddreḍ fell-awen. Axir lɛafya, lɛeslama. Seksu. Seksu. Seksu, wa. Yella. Kya kan yiwen. Acḥal? 14000. Tanemmirt. Ad k-ibarek Rebbi. Ṣaḥḥa, ṣaḥḥa. Haka bnan Rebbi. Ah, di sara Rebbi. Ṣaḥḥa. Ṣaḥḥa. Seksu. Seksu di taddart. Ad tɣileḍ ur sɛan ara w'asen-ifetlen. Kini tikwal ma twala kiki, lmux-iw iḥebbes. Wellah ad yekker d aɣebbar di lmux-ik ma tettwaliḍ akka. Wagi tura akka tettwaliḍ? Ar d akk. Ur zmiren ad fetlen. Ɣaleb tura ibeddel lweqt. Ibeddel ara lweqt, ad k-ihdu Rebbi ar lxir. Wellah, lukan ad d-uɣalen imɣaren n zik, ad d-afen ittnuz seksu di taddart. Wellah, ar d-nɣen d iman-nnes. Wali ad twaliḍ taswiɛt-nni ɣer nesselḥaq. Ɛni kečč i d-tkecmeḍ, i tettaḍsaḍ ɣef ubernus. I yekcem-d wagi, wala acu d-iḍleb? Seksu. Seksu. Ambeɛd ma tniḍ-as 16, 17, akin normal. Daɣen, a Ruji. Ih. Ṭṭanklat tmacinin. Ih. Ayɣer ad tesɛedbeḍ iman-nnes deg uxxam ad teftel? Llant tmacinin. Ih. Lprublem anda yella, lukan ad teḥku jida-k zik amek tekker. Ad d-tagem si tala. Ṭṭiq. Aman ad kecmen si ssqef. Dderya. Lmal. Xedmen ibernyas, arrawen. Tteqden. Ad qeden iceqḍaren. Ruḥ ad twaliḍ, ɛeddi-d akk i yexxamen n medden irkelli, jamais ad tafeḍ abeṭṭac neɣ tabaqit. Inox, zzǧaǧ, plastik. Nekni mazal akken aḥid zzǧaǧ i nessexdam deg uxxam. A zik-nni ṛwan lmizirya, mi d ibaḥanen. Ad xedmen ccɣel, agem-d, ruḥ ɣer da, ruḥ ɣer da, ruḥ ɣer da. Ad rnun fetlen, ad rnun. Kečč teqqareḍ ibeddel lweqt. Ur neẓri amek i ibeddel lweqt. Ruji, tura ilaq ad tdivlupiḍ. Imi ur teqqareḍ akka le développement, yeɛni a Rebbi, ma tesliḍ le développement-agi ẓriɣ neɣ xaṭi, ad tmenniḍ ad teṭṭfeḍ iman-ik akka, ad tewteḍ ɣer lḥiḍ. Ini-as le développement-agi. Ssefhem-iyi-d le développement, d lemtel. Développer, deg wacu? Ad terseḍ llebsa lɛali. Ah, aql-ik terseḍ llebsa, mbeɛd développer, développer keččini? Bien sûr. Akka yekkes Rebbi nhenni ma développer yiwen am keččini. Akka d le développement. Akka aql-ik truḥeḍ akkagi. Ur ẓriɣ ma akka neɣ akka, win d-yusan ad teckenṭardeḍ deg-s. Ah, txeddmeḍ neɣ xeddmeḍ ara? Ah, axeddim. Ah, xeddmeɣ ara. Xeddmeḍ ara. Ad iɛin Rebbi ma txeddmeḍ ara. Kemmel-as kan akkagi, mi k-id-yerra lḥal, ad truḥeḍ ad txedmeḍ. Ar telḥqeḍ 60. Telḥqeḍ 60. Xallik tɛelqeḍ deg dinna, ad tɣeḍ imzizzel. Ak. Axir fell-awen. Axir lɛafya. A xuya, wali kan acḥal leḥsab-nni yellan akken. Leḥsab, ah. Joseph! Ah, slam ɛlikum, ça va, ça va, labas, bien que voilà. Ma labas, i kečči? Acḥal akka tɣabeḍ? Ah, akka tettwali. Ak xemmel leḥsab irkelli. Mačči ad tečč lḥaǧa. Acu d lḥaǧa? Ma tanemmirt a mon ami, ẓriɣ belli nekk tigagest ur tetteɣ ara. Ah ouais. Lḥaǧa lɛali. Ah, Maya. Dagi d tikkelt taneggarut dagi. Nutni. Anɛam. Amek rxiḍen, yella kra d-ibanen, ulac? Wala kra d-ibanen. Ah. Amek safi, tarewla kan? Tarewla. Ah, safi tuɣalin lakul ulac. Ẓer amek. Acu tuɣalin, mazal-ik lakul, ya. Allah neɛya-k a Rebbi, tmurt-agi wellah neɛya. Ad aɣ-d-ifk Rebbi ṣṣber, ad aɣ-d-ildi Rebbi tiwwura. Ah. Ad tkun ad nreddi tagi talqin akk. Ad ak-tt-id-reddeɣ, ya. Ah, aḥbib, kkes-aɣ l'expérience i ccɣel-agi. Bon, bon, sɛiɣ 723500, 24500 s tinna. Wali a Ruji, ɣur-i la ta 500000. La ta 500000, maɛlic, rnu maɛlic. Marki tagi, ad d-uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ, axaṭer ussan-agi ad nuɣal ar lakul, safi ilaq ad d-awiɣ cwiya iceṭṭiḍen, teẓriḍ. Safi ad tefkeḍ 500000-nni, ad ggunent tiyaḍ, markiɣ akka tagi. Ala, ad d-uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ ɣef tikkelt, dɣa dayen 724500 d-nniɣ, ad d-uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ ɣef tikkelt. Ad tṣebreḍ cwiya. Aya neǧǧa-yawen lehna. Yak, ad nemsawal. Gar-aneɣ. Ah, d'accord. Aha. Twehmeḍ? Wehmeɣ. Awa, xas wehhem ara. Xas wehhem ara. Ala nekter n wiki. Axeddim wa? Aql-ak ad tesseḍ ddwawi, yeɛni thelkeḍ. Ur helkeɣ ara, ugadeɣ ad helkeɣ. Ma txeddmeḍ agirab ad amikadaki, bɣiɣ ad sweɣ ddwa à l'avance. Ha? Ad yekker uɣebbar di lmuxi ma txeddmeḍ agirkal amikadaki. Terna tleḥqeḍ-iyi-d keččini ɣer dagi, tcuffeḍ-iyi aqerru. Cuffeḍ-iyi aqerru, kun temɛineḍ ur yi-d-tṣaḥeḍ ara. Ini-as armi k-saḥ i ɣ-d-iṣaḥ. Kun d rbeɛ d lemxax tura akka keččini, d rbeɛ d imɛelmen akka-agi, ur yettmudduḍ ara, ur tekkseḍ ara cwiya lweqt si lweqt-agi ad teqqimeḍ dinna, ad thedreḍ akka yid-i. Armi k-id-iḍegger wasif ɣer berra, aniwa ara iruḥen, aha, nruḥ ar Ruji, yerna tekfiḍ-t-id, i yi-d-teqqareḍ usiɣ-d ad sɛeddiɣ lweqt. Clair et net, ad tesɛeddiḍ lweqt s ddek. Ma temtuḍ? Ya, semma-d. Tewweḍ-d dderz da deg-i, nnan deg jeɛleɣ d lḥal i d-ixeṣren. Tewweḍ-iyi-d yiwen n ṭṭlam da deg-i, nnan, "Ssew, ssew, ssew." Aqan axir fell-awen. Mbeɛd ad twaliḍ acu ad awen. Mačči d tawtult i yellan, d awtul. A ulac tamtunt. Ruḥ ad teg. Keččini ilaq ad k-ttaren awgaṛaj tameddit. Ruḥ, s ttawil akka, ṛṛaǧ-nni ṭṭif ara mliḥ ad teqleɛ. Ani ɣer d-newweḍ akkenni, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, kemmel i, ad ilḥeq lgaz. Muqel tura ad twaliḍ acu fhimeɣ ara. Ad qqimeɣ di tḥanut, am sɛedda Rebbi ad d-awiɣ sselɛa s idrimen-iw, ad d-asen lɛibad, ad tmesxiren yis-i, akka am keččini. Ay isalin ameskun ad iḥeq wexxam, ad d-yenṭeq ar ɣur-k, ad d-yenṭeq mmi ar ɣur-i meskin-agi, ad t-ččeɣ. D ssebba akka-agi tkun, d apurusi i s-d-ifka Rebbi subḥanahu i baba-k. Yis-k ay ixelleṣ. Baba, bab. Kum sera mwari. Ah, d baba d manza. La tfes. Tani xsara tani. D acu-tt tmeslayt-agi? Tameslayt, ur tessineḍ ara. Ur kif i heddren. Ay teqqareḍ, ay azeggaɣ, efk-iyi-d aman. Salam ɛlikum i wadden-iw. Ah, la. Di Allah, la, ma tuɣalem d arma d imigri. Ah, mačči d imigri, a Fiẓa, mačči d imigri, ah. Segmi ad d-ikker isqeccer akk s iman-in n lqahwa. Ah, zeɛma ad tafeḍ lqahwa, ad tafeḍ lqahwa, yiwwas ad tafeḍ lqahwa ulac-itt, waki yella. Yugar lqahwa acḥal n tama. Acḥal, acu n waman akken. Efk-iyi-d aman. Man za, swa, hada, hada, s ifassen-ik, yettɛerfiḍ ifassen-ik, a uqadu. Waki d-ixdem-iten-id Rebbi. I ccɣel. Nekk ad xeddmeɣ wagi d uqadu. Acu n waman ameqqran. Aha, ɣa. Ḍaḍa d ma la ǧa la naxdi. Man za. Awet ar lǧib, awet ar lǧib, sers, sers. Sers dinna, sers zdat. Nekk d amaḍi. Awah, xaṭi, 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 sers. Acḥal? Tuttra, tuttra dagi. Acḥal? Xaṭi, dali. 27000. 27000 dali. Atan 27000. Aman d laman. Ya wlehna terwit. Akka. Awet aya, atan tugmeḍ si lḥanut, atan. Ciṭ akka teqqimeḍ akka ihi. Ad twaliḍ zad, ad twaliḍ lmuɣra. Akka ihi. Mačči d lḥaǧa. Ssalam ɛlikum. Azul. Amek a Rruj, ad yili ddexxan? Ad yili ddexxan. Awi-d akka sin igarwa. Sin igarwa. Sin igarwa, Rruj. Ya Rebbi, axir-iken i ddexxan, mazal-ken meẓẓiyit, ad tmuqlem acu ad txedmem. Acu ad txedmeḍ a Rruj, ddunit i d-yini s uṣer. Mačči d ddunit i ttɛawad ara tetteddu ara deg wawal n waki. Wa nesteqsa dagi, ddunit. Axxam swaswa nari yettṣerrif. Swaswa. Swaswa. Ddexxan yeqqu kan cika ki déjà, Rruj. Kif, kif, kif. Ɛan balek. Ma lbolo. Serrem-as akk iserwalen. Wagi d ameddakel-iw, a? Ibar. Ibar. Awa ibar. Axir-k ad twaliḍ zad n xaṭi. Ya ǧebba ya Rebbi. Lxir n zzman. Wallah, hada lḥal qal axir ay ddunit-agi. Ur nettɛeṭṭil ara d lkar ṣṣbeḥ, nwali yuli-d lmark da deg-i neɣ fan. Akka, ad tekfu ddunit. Wissen kan d anwa-ten les acteurs? D keččini. Awa. Keččini, wa k-yeffɣen, winna i d-yusan, ad k-yeqqar ur ttqaddan ara ad d-aɣeɣ iceṭṭiḍen. Ruḥ ad tɛeddiḍ ɣef yiman-ik, a uxxam mačči d ay tcuffeḍ aqerru. Awa. Lɛers d-iguṭaḍ-iyi, lɛers d-iguṭaḍ-iyi, ẓriḍ ayen akka d-hḍeṛ akka yid-k? Simseḍ-iyi-d imeẓẓuɣen-iw d awal. Ad qqimeɣ akka deg 50 sna ur ttɛellimeɣ ara lḥaǧa. Aha tura, ɛla ḥsab lhedṛa-agi-inek, iban txeddmeḍ isefra. Ur telliḍ ara d Rruj i tburi. Isefra, ur ken-ḥriɣ isefra. Ad s-naf ixef. Tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ akka yiwen, ad as-nsel, ma ulac aɣilif? Yeqqar-as: mmektaɣ-d tudert n temẓi, ad tawi ɣer wehis wallen. Mmektaɣ-d ussan n twizi, nettuɣaḍ s wi d-yeqqimen, wa ikerrez, wa yettɣizi, imɣi d-inij lgerden. Yiɛawen zzit iẓewren, ad ten-iẓer ugrud ad sen-icfu. Ad nwalit ayen iɛeddan, ad ɣ-d-smektin ma nettu, ad nekcem tazeqqa imawlan, ma yella nemḥasab di rrku. Newweḍ s anda ɣ-kfan, s wallen ara d-neḥku. Newqeɛ gar iberdan, ur iban anda neddu, seg-neɣ ddeq i ɣ-yerẓan. Nekkat iman-nneɣ nettru. D nekkni i icuban aman, d nekkni i yettwaḥellun, d nekkni i yesɣan imɣan n ugarfa d unebdu, yekcem uruz iẓuran, neḍmeɛ nnfeɛ di rrku. Newweḍ s anda ɣ-kfan, s wallen ara d-neḥku. Newqeɛ gar iberdan, ur iban anda neddu, seg-neɣ ddeq i ɣ-yerẓan, nekkat iman-nneɣ nettru. Wi d-yusan ad neddu yid-s, a ɣ-yawi anda nniḍen. Ayla-nneɣ a s-d-nessukkes, a s-d-nuɣal d ixṣimen, yenṭeḍ-aɣ wammus numes, nessenger tardaɣt deg-sen. Ur neqḍiɛ wid iɛeddan, ur newwiḍ ad d-nennulfu, ur nbid akken ttbeddan, ur neqqim ad nesteɛfu, nextar abrid ur yeɛran, mtay argaz neɣ nfa. Semḥ-as. Ad k-d-rnuɣ waki, d akupli aneggaru i d-ittkemmil akk awal. Ruḥ. Ini-as, ayen akk i d-ismektan, d izenqan deg i nteddu. Neǧǧa ayen i ɣ-d-ǧǧan, newwi abrid ad t-nettu. Nenfeḍ ṣṣaba wussan, nemsiḍer neqqar. Wah, ma nruḍ wa yemḍar. Wah, ma mliḥ. Dadda Karuj. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Ad tesbeddeḍ timɣilin-ik din. Ad tɛeqleḍ ikliyen. Amek? Ma d-ikcem yiwen iḍan. Ma mačči d ccemma d ddexxan. Ma d-ikcem yiwen bu leḥnak am win ad d-ikecmen akkenni. Wala win ad d-yusan ad yewwet amtun. Wala annect. Tezmer ad k-d-tini ayen yesɛa akka akter n wayen yesɛa akka. Allah ibarek. Bu seksu-nni. Bu seksu-nni nhedder, bu seksu-nni. Ikcem-d am yilef. Ad k-ǧǧeɣ ad ikemmel. Acu ad iɛeddi di lḥiḍ-agi? Ass-a, ad seksu. Kra sina mačči d nekk. Kra sina mačči d nekki. Bu setti wi. D annect-agi ad k-qqareɣ akkagi tura. Acu, acu, acu? Aql-ik ad tettkufuḍ deg uzɣal, terniḍ abernus-agi, la, la. Nekkin aql-iyi ad ttkufuḍ deg uzɣal. Axi d nekk i ttkufun deg uzɣal, d keččini, ad tettkufuḍ, d keččini ad tkufuḍ, d nekkin. Kkes-it a Rruj ar rrif. Yah. Ad tewteḍ abernus-agi waqila keččini. Wellah, waqila ad k-xenqeɣ seg-s. Abernus, abernus, seg imi d-tleḥqeḍ abernus, abernus, abernus. Zebbuḥbeḥ. Dayen, semmeḥ-iyi ɣelḍeɣ. Seg imi d-tleḥqeḍ kečč ad tɣelḍeḍ. Ad k-d-iniɣ wawal. Tesɣaḍ lmusiqa n usɣaḍ. Tesɣaḍ, awal. Bon, ad k-d-iniɣ taɣect. Ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ. Yerna mačči ḥala nekk i tt-iḥemmlen, ḥemmlen-tt akk lɣaci. Awi kra, aseqsi-t. Akkenni ḥemmleɣ-tt. Ad waliɣ ma yella ad k-teɛǧeb. Lḥaṣun, ma teɛǧeb-ak, teɛǧeb-ak, ma ur k-teɛǧib ara, ddez mɛahu. Ara neɣ-tt-id. Tebɣiḍ ad sleɣ? Bɣiɣ. Asel-as. Yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, abernus i d-yeǧǧa baba-s. Yenna-d ḥedri tafammus, ma yumes teɣli lqima-s. Fell-as ur ttak afus, fell-as ur ttak afus, nɣer ṭṭal n yibbas, yeǧǧa-yi